साली, कहीं इसको पुरानी बातें याद तो नहीं ना, बीड़ू? कोई नहीं, देखते हैं। हाय साली। आप कौन हो भैया? लगता है फिर से भूल गई। इसका फायदा उठाते हैं, बीड़ू। क्या सोच रहे हो भैया? ए बीड़ू, कुछ नहीं बीड़ू। ओ, अपन भैया भैया नहीं है, अपन सैया है। सैया? हाँ, पति। पति? हाँ। मेरे पति? हाँ। अच्छा। हाँ। हाँ। आशीर्वाद दीजिए। आशीर्वाद लीजिए। अच्छा बीड़ू, ऊपर बैठना। हाँ। बैठना बीड़ू, बैठना। अच्छा बीड़ू, एक काम कर, ए, मेरे पैर बहुत दर्द कर रही है रे बीड़ू। अभी दबा देती हूँ। हाँ, दबाओ रे बीड़ू। हाँ। हाँ, ये भी, ये भी, ये भी। मेरे पति। हे भगवान, ऐसी भुलक्कड़ साली सबको देना। नहीं, सबको नहीं देना, सिर्फ मुझे देना। एक काम कर, पैर छोड़ बीड़ू। मेरा सर दबा दे। मेरे पति। आए, कितने मुलायम हाथ है तेरे। ए, मैं तो जन्नत में पहुंच गया रे बीड़ू। जन्नत में? ए, यो के कर रहे हो? के चक्कर है यो? दीदी, आपको हम दोनों पति पत्नी के बीच में बोलने की, हाँ, जरूरत नहीं है। पति पत्नी? हाँ। यो तो म्हारे गाम का हीरो सै। नहीं रे, ये सास है, सास है, भिड़वाना चाहती है अपन को रे। फेर भूल गई, तू मेरी बेबे सै। अरे यो हमारे गाम का हीरो सै। तेरा दिमाग चल रहा है के? हीरो? ए, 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 बकवा दिया रे बीड़ू। दीदी, मैं तो फिर से भूल गई। न्यू तो तेरा कोई भी पागल बना जागा। चाल भीत्तर। दीदी, आप मेरे साथ साथ रहना। हाँ, और मैं तेरे चिपकी रहूंगी सारी हाण। चल भीतर। ये मकोड़ा दादा। ये हुई ना बात, आज अकल ठिकाने आई उसकी। अरे, आज फायदा उठाया ना बीड़ू, हैं? उसकी भूल का आज फायदा उठाया, अब साला हर रोज फायदा उठाएगा। क्या दिमागदानी है रे तेरी। वो आ गया, वो आ गया, देख, वो आ गया। अरे बेटे। गुड मॉर्निंग फौजी बीड़ू। अरे ओ, अब की बार तूने बीड़ू कहा है ना, तो ऐसे झापड़ लगाऊंगा, याद रखेगा। बीड़ू, ये बीड़ू बोलते ही झापड़ लगाने क्यों दौड़ते बीड़ू? ये बीड़ू छोड़ना ही पड़ेगा मेरे को बीड़ू, लगता है छोड़ना ही पड़ेगा। हाँ बीड़ू, बोल। अच्छा ये बता, तुम वहां गए थे पहलवान के पास, वहां क्या रहा? पर हाँ, अरे बन गई बात, तेरा लौंडा सेलेक्ट हो गया, 10 दिन के अंदर ऐसे टिंच हो जाएगा तेरा लौंडा। अच्छा? हाँ। अरे वाह, शाबाश। तो बीड़ू, मेरे को तेरे से एक बात पूछने का है। ए, ये जो सुट्टेबाज की जो साली है ना। हाँ? अरे मुन्नी की साली, कुछ ऐसा प्रबंध करो कि ये गांव में ही रह जाए। लेकिन वो अपने गांव में कैसे रह सकती है? अरे, मतलब उसके वास्ते कोई ऐसा एक लड़का ढूंढो ना कमाल का, उसके साथ शादी करा दो उसकी। ओह नो! बात तो बेटा तू ठीक कह रहा है। हाँ। पर गांव में उसके लायक कोई लड़का भी तो चाहिए। अरे है ना, अपने गांव में ऐसा मिलेगा, आपके आसपास मिलेगा कोई ऐसा लड़का कि जो मतलब मुंबई से आया हो, वो हीरोगिरी करता हो थोड़ी बहुत सा, हाँ? हीरो? अरे हीरो के साथ तो बिल्कुल शादी नहीं करेंगे। अरे साले भूखे मरते हैं। अरे। कौन कहता है भूखे मरते हैं? अरे बम्बई में बड़ी बड़ी कोठियां हैं, कमाल करते हो। अपने आसपास देखो ना। नहीं, ये बताओ, मुंबई वाला यहाँ क्या करने आएगा गांव में? अरे गांव होगा उसका भाई, अपने गांव में रहता होगा। हाँ देखो, अपने आसपास मिलेगा, तेरे आसपास मिलेगा, देखना। मेरे आसपास तो भाई कोई नहीं है ऐसा। है ना, अच्छे से देखना। कहाँ? मिलेगा, मिलेगा, देखना। हाँ, देखा? आसपास कोई नजर नहीं आता। अरे तू हट, चल। ए झोपड़ी के, अपनी आंख बनवा ले। ए साला, ये पूरे परिवार की दिमागदानी सटकेली लगती मेरे को। ए छोड़ ना। बता बीड़ू, क्या करना है? जीजा जी, तुम इसे क्यों ले आए? अरे पागल, आजा। तुम्हें पता है इसने मेरे साथ क्या घटिया हरकत की है? अरे बावली, चुप रह। आज यो अपना नौकर सै, आज आपां जो कहेंगे यो वो ही करेगा। अरे ओ, तू आड़े के करे है? ये गाड्डी ने लेके भाजेगा के? अरे आ बीड़ू, तू बैठ, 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 बैठ ना, बैठ। बीड़ू, तू थक के आ रेला है, कुश्ती लड़ के तो तेरे हाथ पैर दुखने लगे होंगे। हाँ। तो तेरे हाथ पैर दबा दूं मैं? हाँ, दबा ही देता हूँ। ओ, माथा भी दुखने लगा होगा। हाँ। बीड़ू, है? हाँ, माथा भी दबा देता हूँ। अरे, तू एक बात बता, तू फ्री में तो अपने बाबू का भी सर नहीं दाबे, और मेरा दाबण लाग रहा है। ओह नो! के बड़क है, बोल। वो तेरी साली है ना बीड़ू? हाँ। उस कान्या देख भी मत लिए। पूरी बात तो सुन ले ना बीड़ू। ओ, तेरी साली ने अपुन के सोए हुए तोते को जगा दिया। तो अपुन का तोता बोलता है इससे शादी करने का। Oh no! तो बीड़ू, अपुन के तोते की इससे शादी करा दे ना। तेरी शादी उस गैला करवा दूं? हाँ बीड़ू, देख बीड़ू, मना मत करना बीड़ू, हमारा तोता मर जाएगा उसके बिना। बीड़ू देख, जो तुम कहेगा वो अपुन करेगा बीड़ू। हाँ। मेरे साले, म्हारी गाल में एक कुत्ते के खाज हो री है। मैं अपनी साली की शादी उस खाजले कुत्ते गैला कर सकूं, पर तेरी गैला नहीं। ओ, बीड़ू, कुत्ता तो अपन भी है। हाँ, क्या हुआ, खाज नहीं है तो, कुत्ता तो है। हाँ? वो बीड़ू, प्लीज, जो तुम बोलेगा अपन सब काम करेगा। प्लीज। के काम करेगा? सब काम करेगा, घर का। घर का? बर्तन, झाड़ू, गोबर सोबर, सब कुछ। ठीक है। हाँ, चल बीड़ू। चल। चल। तै या बात सै, यो हीरो है। हाँ। इब अपना घर का सारा काम यो ही करेगा। हाँ, सारा काम करेगा ना? करेगा अपुन। हाँ, कासण भी यो मांजेगा। हाँ। झाड़ू भी यो काढ़ेगा। हाँ। है ना? और भैंस का गोबर भी। हाँ, हाँ, गोबर भी मैं ही उठाऊंगा बिड़ू। है ना? हाँ। बहुत बढ़िया। फिर मैं इसका ब्याह करवाऊंगा। अच्छा। हाँ। ये ठीक है। हाँ। अच्छा सुनो हीरो जी। हाँ जी। वो भैंस ने ना वहाँ गोबर कर दिया है, जाओ, जाके उठा दो। ओह नो! टट्टी बिड़ू, अपुन नहीं उठाएगा बिड़ू। फिर ब्याह भी ना होता बिड़ू। हाँ? अपुन उठाएगा बिड़ू, खाएगा बिड़ू। आई लाइक टट्टी। जा, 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 शाबाश। जाओ, देख क्या रहे हो? यो अपना फ्री का नौकर है, इब अपने घर का सारा काम यो ही करया करेगा। ठीक है? ये पहला काम अच्छा करा है तुमने। हाँ, और काम ला दी उन्हें मैं। हाँ? कितना बदबू आता। शाबाश, शाबाश, शाबाश। ठा कै गेर कै आ। हाँ। हाँ, छोड़ दे इसने, छोड़ दे। इन्नै ठा कै बाहर गेर कै आ। हाँ? एक तो, हाँ, उठवा दे बिड़ू। हाँ। हाँ। शाबाश। अच्छा पायल। हाँ जीजा। तू एक बात बता, तन्ने तेरे ताईं किसा हस्बैंड चाहिए? ओह नो! मेरा हस्बैंड? हाँ। मुझे तो ऐसा चाहिए जीजा। हाँ। जो सारे घर में झाड़ू एक नंबर की लगाता हो। वो तो मैं लगाता ही हूँ। और? और ना, पूरे दिन में 1 मिनट के लिए भी चश्मा उसके मुंह से नहीं उतरना चाहिए। वो तो रहता है साला, दिमागदानी पे लगा है। और? और उसकी पर्सनालिटी बिल्कुल हीरो के माफिक होनी चाहिए। ए, पर्सनालिटी तो बचपन से ही अपनी है। और बर्तन? बर्तन। और हाँ जीजा, एक बात और, वो घर के सारे बर्तन एक नंबर के मांजता हो। हाँ। अरे साला, बर्तन मांजना तो भूल ही गया बिड़ू। अभी जाता हूँ मैं। जीजा, ये तो एक नंबर का बेवकूफ है। बेवकूफ नहीं है, उल्लू है। पहली बार अच्छा काम किया है। हाय मेरे जीजा। ये मकोड़ा दादा। अरे मकोड़े, ये क्या कर रहा है भाई? बर्तन मांज रेला बिड़ू। अरे, जो इतना काम तू अपने घर में करे तो घर वाले तेरी शादी करवा दें। ओह नो! शादी के वास्ते ही तो मांज रेला बिड़ू। अच्छा? हाँ। कौन कराएगा भाई तेरी शादी? वो तेरा लौंडा है ना, वो बीड़ीबाज, वो। किसके साथ? उसके साली के साथ। अच्छा, उसके कर्म फोड़ोगे तुम? हाँ जी। तन्ने तो बाद में देखता हूँ। अरे मुन्नी, इधर आ। हाँ, के कहे बाबू? के बापू, के बापू? उरे ना, उरे ना तू। अरे, हाँ। के कहे यो? के कहे बाबू? अक यो मुन्नी मेरी शादी कराओ पायल के साथ। ना बाबू, झूठ बोल रह्या है। ए, अपन को मार खाना नहीं आता। और क्या आवे तन्ने? भागना आता है। भाग, भाग तू। तेरी माँ कद गड्ढेगी? कितने दिन हो गए उसने अपने घरां गई ने। सारा धंधा मन्ने ए फूकणा पड़ै सै। तू मेरी माँ ने देख के राजी कोन्या? मैं तेरी माँ ने नहीं, मैं तन्ने भी देख के राजी कोन्या। अच्छा, मन्ने भी देख के राजी कोन्या? तो फिर किसे और के घर न चली जा, और गेल्या रहण लाग जा। गैर खानदान की कोन्या मैं, भाज के ना आ री जो न्यू की न्यू चली जाऊंगी। 250 माणस गए थे बरात में जब आई थी। 250 माणस गए थे बरात में! तू जाके चाह बणा ले, जा। चाह? तन्ने तो मैं पाणी भी ना प्याऊं, तू चाह की कह रह्या सै? नहीं बनावे? ना बनाऊं। नहीं बनावे? ना बनाऊं। कोई बात ना, तो मैं अपने आप बना के पी लूंगा। सारा धंधा मैं ही ना फूकूं सूं। इब इकी चाह और बणाओ लाट साहब की।